Number 108, night, nait. Bur, bur, bur. Number 109, morning, moning. Bur ane, bur ane, bur ane. Number 110, bird, pisin. Wapi, wapi, wapi. Number 111, dog, dok. Nyombi, nyombi, nyombi. Number 112, louse. Mbiski, mbiski, mbiski. Number 113, caterpillar, binatang bilong kunai. Surog, surog, surog. Number 114, cassowary, muruk. Dagi, dagi, dagi. Number 115, frog, rokrok. Oru, oru, oru. Number 116, rat, rat long haus. Ipiki, ipiki, ipiki. Number 117, wallaby, sikau. Yangi, yangi, yangi. Number 118, fly, lang. Yuanj, yuanj, yuanj. Number 119, snake. Gati, gati, gati. Number 120, python, moran. Gati wuti, gati wuti, gati wuti. Number 121, flying fox, blakbokis. Wapi keme, wapi keme, wapi keme. Number 122, pig, pik. Pu, pu, pu. Number 127, kindam, prawn. Umo ais, umo ais, umo ais. Okay, number 124, fish, pis. Umo, umo, umo. Number 125, meat. Som, som, som. Number 126, fat, gris. Minyau, minyau, minyau. Number 127, egg, kiau. No, no, no. Number 128, sago, cooked saksak. Wuge, wuge, wuge. Number 129, coconut bast, laplap long kokonas. Chagi, chagi, chagi. Number 130, food, kaikai. Mer, mer, mer. Number 131, rotten, i sting. Sigh, sigh, sigh. Number 132, jungle, bus. Char, char, char. Number 133, garden, gaden. Winy, winy, winy. Number 134, tree, diwai. Nyumo, nyumo, nyumo. Number 135, rope. Sare, sare, sare. Number 136, vine, rop long diwai. Sare, sare, sare. Number 137, leaf, lip. Ra'e, ra'e, ra'e. Number 138, bark, skin bilong diwai. Chongo, chongo, chongo. Number 139, seed, prut bilong diwai. Nyumo yi, nyumo yi, nyumo yi. Number 140, root, kil bilong diwai. Nyumo yit, nyumo yit, nyumo yit. Number 141, tobacco, smok. Suo'i, suo'i, suo'i. Number 142, banana. Wane, wane, wane. Number 143, sugarcane, suga. Bang, bang, bang. Number 144, black palm, limbum. Njo'u, njo'u, njo'u. Number 145, sago stem, pangal. Kwau, kwau, kwau. Number 146, coconut, kokonas. Chi, chi, chi. Number 147, sweet potato, kaukau. Mar, mar, mar. Number 148, taro. Warbu, warbu, warbu. Number 149, yam, yam. Mar, mar, mar. 50, bean. Beri, beri, beri. Number 151, betel nut, buai. Puwo, puwo, puwo. Number 152, Gnetum, tulip. Minye, minye, minye. Number 153, ginger plant, gorgor. Chuam, chuam, chuam. Number 154, thorn, nil bilong diwai. Ot, ot, ot. Number 155, one, olsem wanpela man. Ri, ri, ri. Nau wanpela meri. Re, re, re. Okay, number 156, two, olsem tupela man. Temi, temi, temi. Okay, 157, two, olsem tupela meri. Teri, teri, teri. 158, two, olsem tupela pikinini dok. Tengi, tengi, tengi. Number 159, two, olsem tupela hap tok. Tevi, tevi, tevi. Okay, number 160, with, wantaim. Anene, anene, anene. Number 161, no, nogat. Segi, segi, segi. Okay. Number 162, yes, yes. Ngi, ngi, ngi. Number 163, I, mi. Nge, nge, nge. Number 164, you, olsem yu wanpela. Nu, nu, nu. Okay, 165, you, olsem yutupela. Nu to'u, nu to'u, nu to'u. Okay, 166, you, olsem yupela. Nungo'i, nungo'i, nungo'i. Number 167, they, ol. Man o meri. Ni, ni, ni. Number 168, he, em man. Ni, ni, ni. Now 169, she, em meri. Ni, ni, ni. Number 170, we, mipela, yumi. Bei, bei, bei. 171, part, piece. Hap, olsem hap kaikai. Puch, puch, puch. 172, long way. Wonji, wonji, wonji. 173, now, nau. Mu, mu, mu. 173, today, tude. Mu'ne, mu'ne, mu'ne. Okay, 175, yesterday, asde. Ngambe, ngambe, ngambe. Okay, 176, day before yesterday, hap asde. Kei, kei, kei. Number 177, tomorrow, tumora. Prangi, prangi, prangi. Number 178, day after tomorrow, hap tumora. Yamb, yamb, yamb. Number 179, 2 days after tomorrow, tripela de bihain. Wundo, wundo, wundo. Okay, and fopela de bihain? Iwe, iwe, iwe. Number 180, again, again. Ene, ene, ene. Number 181, speech, tok. Wand, wand, wand. Number 182, middle, namel. Mingi, mingi, mingi. Number 183, inside, insait. Wabe, wabe, wabe. Number 184, right hand, han sut. Si tan, si tan, si tan. Number 185, left hand, olsem han kais. Si tengae, si tengae, si tengae. Okay, number 186, who, husat. Tughe, tughe, tughe. Okay, number 187, why, why, bilong wanem. Pughe ring, pughe ring, pughe ring. Number 188, when, wanem taim. Pughe pai, pughe pai, pughe pai. Number 189, where, we. Mai, mai, mai. Number 190, this, dispela. Wen, wen, wen. Number 191, that, dispela. Te, te, te. Okay, nau em stat bilong ol phrases. Longpela tok. Okay. Now 192, he sits. Em i sindaun. Ni nas, ni nas, ni nas. 193, a mosquito bites me. Ase nge nait, ase nge nait, ase nge nait. Number 194, he stands. Em i sanap. Ni teti pu yonu, ni teti pu yonu, ni teti pu yonu. Okay, number 195, he eats an egg. Em i kaikai kiau. Ni no na, ni no na, ni no na. Number 196, he gives me something. Em i givim mi wanpela samting. Ni nge yumbo neng, ni nge yumbo neng, ni nge yumbo neng. Okay, number 197, he sees me. Ni nge no'oind, ni nge no'oind. Number 198, they come. Ol i kam. Ni rindi, ni rindi, ni rindi. Okay, nau sapos ol man i kam. Ni mandi, ni mandi, ni mandi. Okay, number 199, he drinks water. Em i dring wara. Ni wiye ne, ni wiye ne, ni wiye ne. Number 200, he sleeps. Em i slip. Ni ru'o nase, ni ru'o nase, ni ru'o nase. Number 201, he dies. Em indai. Ni nati, ni nati, ni nati. Number 202, he laughs. Em i lap. Ni wur na, ni wur na, ni wur na. Number 203, she laughs. Em meri i lap. Ni wur wo, ni wur wo, ni wur wo. Number 204, I put down the knife. Mi putim naip i go daun. Nge mame kowi nase, nge mame kowi nase, nge mame kowi nase. Number 205, I give you something. Mi givim samting lo yu. Nge nu yumbo keo, nge nu yumbo keo, nge nu yumbo keo. Number 206, I am happy. Mi amamas. Nge si igab, nge si igab, nge si igab.